Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр. Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көтлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков көдлмшин халхар таңһчин эрүл-менд харлһна министр Булат Сараевла харһҗ, регионд эпидемиологин болн отрасльд тогтсн бәәдлин тускар күүндв. Таңһчд эрүл-менд харлһна халхар болҗах делгрлт темдглгдв. Энүнә үлгүр гиҗ нурһнд кесн онц мелчрһ темдглх кергтә. Нег гемнҗәх күүкд күүнд экнәс буру бәәсн нурһна ясиг чиклҗ, энүг титанас кесн төмр конструкцяр батлв. Хойрдгч күүнд нурһна күүрсн ясиг титанов имплантар сольсмн. Эн амр биш мелчрһиг Ербол Тулебергенов, Артур Алюджаев, Дмитрий Борисов болн Тимур Цагадинов эмчнр давулв. Иим хальмг хирургин делгрҗәх сән үлгүрмүд баһ биш гиҗ келҗ болҗана. Таңһчин больницин ах эмч Александр Калаевин һардврт эмчнрин өөдән чинртә эмнлһ холд одл уга әмтн һазртан авч чадҗана гиҗ Хасиков темдглв. Әрәсән 11 аэропортмудур цаг зуур така сарин 30 күртл самолетмуд нисшго гиҗ Росавиац зәңглҗәнә. Цаг зуур Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь, Элст балһсдур самолетмуд нисшго. Әрәсән авиакомпаньс пассажирмудыг Сочи, Волгоград, Минеральные Воды, Ставрополь болн Москва балһсдын аэропортмуд олзлҗ күргҗ чадҗана. Әрәсән Федерацин талдан аэропортмуд урдк кевәр көдлҗәнә. Мөңгн угаһар юридическ дөңгиг льготта иргнмүд авч чадҗана. Әрәсән юстицин министерствин федеральн төсвд орлцсн учрар Хальмгин государственн юридическ бюрон тоод шишлң автокөлгн ирв. Ода хол һарч йовхд амр биш селәдәр бәәх улст йосна зөвин халхар селвг авхд амр болҗана. Эрдмчнр эврән ирхмн. Иим дөң түрүн тоод Приютна района бәәрн улс авхмн. Давсн харһлтд мана үүдәгч баг бас орлцв. Урднь зарлсн цагла юристнрин шишлң көлгн района администрацин өмн зогсч, тер саамд үүдән секв. Бәәрн әмтн урдаснь мөңгн угаһар юристнрин дөң авх арһин, мобильн офис көдлх ормин болн цагин тускар зәңг авсмн. Мөңгн угаһар юридическ дөң авх арһ баһ тетквртә өрк-бүлмүд, өнчн көвүд-күүкд, хәләврт болн бичкдүд көвшүлҗ авсн әмтн, эрмдгтә улс, ветеранмуд, пенсионермуд болн күцц нас күрәд уга әмтн авч чадҗана. Түрүн болҗ мобильн офисур Воробьевка селәнә бәәрн күүкд күн Любовь Наказная ирв. Юристнрин дөңгәр эврә кесг цагтан хаһлад уга төрмүдән тәәлх гиҗ күүкд күн иткҗәнә. Юридическ бюрон эрдмчнр ирсн күүнә зөвиг кемр зөвин нормативн акт тусхла зөв харсҗах документс зарһд орулҗ, эрлһ бичҗ дөңннә. Дәкәд болхла салонд эрмдгтә әмтн орхин төлә буулһдг давшур бәәнә. Автокөлгн дотр мебель, оргтехник бәәнә. Юристнр тер ормдан документс белдҗ, зарһд орулх эрлһ эс гиҗ гемшәлһнә цаас белднә. Мобильн офис киитрүлдг, дулалдг салу системтә, нөөц аккумуляторта, бактерицидн шамта болн интернеттә. Шишлң автокөлгн федеральн зураһар Әрәсән нөөц көрңгин мөңгәр 30 регионмудын төлә авгдв. Эн тоод мана таңһч бас орв гиҗ государственн юридическ бюрон һардач Виктор Мацаков цәәлһв. Госбюро бәәх һазрур одҗ юристнрлә харһх арһ күн болһнд уга. Иим мобильн приёмн юристнрин таалиг кесг холванд өскҗәнә гиҗ Приютна РМО-н ахлач Басанг Манжиков темдглв. Эн өдр юристнрлә харһхар ирсн улс селвг соңссн деерән үүмүлҗәх сурврмудт хәрү авв. Мобильн офисур ирсн түрүн улс харһлт туста болсиг темдглв. Энүнә хөөн юристнр Үлдчин поселкур одв, энд бас мөңгн угаһар юридическ дөң күргв. Ода региона бәәрн әмтн эврә эрлһсән мобильн офисин эрдмчнрин төлә РМО-д, СМО-д үлдәҗ чадҗана. Эн эрлһсәр мобильн офис ирхмн. Мөңгн угаһар юридическ дөң күргдг мобильн офис баһ тетквртә, эрмдгтә улст, ветеранмудт, пенсионермудт дөңгиг оньдин күргхмн гиҗ государственн юридическ бюро темдглв. Урдаснь эн көдлмшин зура тогтагдв. Удл уга юристнрин мобильн офис Целинн, Яшкулин, Ик Буурла райодт одхмн. Тодрха зәңгиг 3-80-79 телефоһар тойгар авч болҗана. Эс гиҗ Элст балһсна Илишкинә нертә уульнцд 17 тойгар медҗ болхмн. Аҗин Светлана, Цуглина Владимир, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Арсна гүлгн гемиг шин эв-арһар эмнлһиг хальмг онкологуд олзлҗана. Давсн җилин бар сарас авн таңһчин 30 күн иим эмнлһ авв. Онкодиспансерин көдләчнрин келсәр, эмнлһнә ашнь му биш. Мана орн-нутгт кесн лазерн аппарат талдан регионмудт хорта хавдрин эмнлһнд өргнәр олзлгдна. Эн аппарат хальмг эрдмчнрт федеральн зураһар ирсмн. Хар Һазра района ахлач Виталий Крылов көдлмшин халхар хотхар малын шүрүн хот белдҗәх унитарн предприятьд одв. Така сарин 20-д эдл-аху 1000 тонн өвс белдв. Ирх үвлд эн эдл-ахуд 870 тонн малын хот кергтә. Урдк җиләс үлдсн болн эн җил белдсн шүрүн хот тоод авхла, некҗәх тооһас 300 процент белдгдв. Цаһан Амнд шин эн цага кинозал секгдхмн гиҗ Юстин РМО-н барин церглт зарлҗана. Кинон көрңгд 50 миңһнәс баһ улс бәәх селәд дөңнлһнә дарани девсң давулв. Энүнә ашт келн улсин бумбин зөөр көрңгин Цаһан Амнд оборудовань авх эрлһ күцәгдв. Тиигәд поселкин бәәрн әмтн эн цага цифровой кино үзҗ арһ авхмн. Элст балһснд буйнч үүлдвр «Забытое чудо» Сергий Радонежскд нерәдгдсн фильм бичкдүдт үзүлгдв. Эн буйнч үүлдврт Казанск кафедральн чонҗин воскресн школын сурһмҗлачнр, багшнр, балһсна чонҗмудын үйин наста сүзгчнр болн бичкдүдин цергә-төрскнч организацмудын шунмһа гешүд орлцв. Фильм үзүлхин өмн чонҗин цергчнр ирсн улсиг тосч, Радонежскин үүлдвриг тевчлһнә ик чинрин тускар келв. Эн җил әрүн чинртә Сергий Радонежскин цогцин чиндлһн авад 600 җил болҗана. Ноха сарин 15-ла болн 16-ла чиндлһиг Хальмгур авч ирхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Амрлһна өдрмүдән олз-тустаһар давултн.